Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Buăl hăm đei lah sơ̆ mơn 'bôh dôm lu tơdrong kơdih bơ̆ jang kơ Kră Yang nhen thoi iĕ ioch dêh? Ưh kơ tôm gĭt kăl, ưh kơ đei bu lăng 'bôh, ưh kơ đei bu pơdrơ̆ng, păng thoi noh buăl jăt kơdih. Lei dôm lu tơdrong jang iĕ ioch 'nâu hăm đei pơm kơ jơhngơ̆m Kră Yang hiôk ưh? Teh đak mă lu bơ̆n oei arih lăp đon kơ dôm tơdrong tih rŏ, hloh kơ dôm tơdrong păng lăng rŏ kơ tih dêh. Mă lei Kră Yang ưh kơ lăng kiơ̆ tơdrong kon bơngai lăng. Sư 'bôh tơdrong mă bơngai nai ưh kơ 'bôh, păng Sư gĭt kăl kơ dôm lu jơhngơ̆m tơpă 'mêm kơ Sư. Năr 'nâu, năr 26 khei 5, hơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Ken Barnes, kơ̆l 'bai Kră Yang 'bôh dôm lu jơhngơ̆m huay pơ-ang akâu. Bu lăm lu bơ̆n kư̆m 'maih wă jing minh 'nu bơngai đei kăl yua, đei gĭt kăl, păng tơpă lăm măt Tơ'ngla pơjing, đĭ đăng lu bơ̆n đei gĭt kăl ngăl. Mă lei 'maih dêh 'noh bơih lơ wơ̆t lu bơ̆n tă kơ chă tơdrong gĭt kăl kơ kơdih đơ̆ng măt lăng đơ̆ng kon bơngai, ưh kơ trŏ gĭt kăl tơpă lăm măt 'Bok Kei-Dei. Kră Yang lei pha, Sư ngăl yua dôm lu bơngai tă kơ hmă đĕch, kư̆ kơ jơhngơ̆m lu sư lăng tơ gah Kră Yang. Đei minh wơ̆t 'nâu, inh đei krao wơ̆n năm bơtho tơ minh khul bơngai lui iĕ jê̆ hnam. 'Nao truh tơ anih, đei minh 'nu bơngai drŏ-nglo lĕch pơih 'măng, rôp ti kơkuh manuh. Đơ̆ng noh chông inh mơ̆t tơlăm. Lu khul bơngai lui tŏ sĕt ngăl thoi noh, minh 'nu bơngai jang hloi tôm tơdrong jang. Inh chă anih hơwei hơđơ̆ng tơ gah rŏng, wă lăng hơmet dơ̆ng 'bai bơtho. Kơplah noh, inh đei lăng 'bôh 'nhŏng noh kơdâu wih wơ̆t rŏng anăp, pơm ka phê, hơmet tŏ sĕt 'bĕng tơmam sa. Đơ̆ng noh chĕp hla puih hơpuih hơmet trong yak năm tŏk bŏk lu tang dŏ hơwei. Inh hơwei lăng mă lei lăm jơhngơ̆m thar jet Kră Yang: Kơkuh kơ Kră Yang, năr 'nâu bu bơ̆ jang gĭt kăl hloh lăm jơ akŭm 'nâu? Kon dah mă 'nhŏng noh? Păng Kră Yang tơ'blŏk kơ inh tơdrong 'nâu. Ưh kơ đei bu hloh kơ bu ôh, lu nhôn đei gĭt kăl lơlăi băl, lăp phara lăm tơdrong bơ̆ jang đĕch. Inh đei jet thim dơ̆ng, thoi noh bu jơ̆ bơngai mă jơ̆ jơhngơ̆m Kră Yang lăp đon hloh? Jơ 'nâu, inh mơn đei kơ nơ̆r tơl hloi, jơ̆ bơngai bơ̆ jang tơdrong jang sư hăm jơhngơ̆m 'mêm kơ Kră Yang hloh kơ đĭ đăng. Lơ wơ̆t, inh ngăl hơwơl kơ tơdrong gĭt păng tơdrong jang. Inh ưh kơ gơh hơgăt yua kơ tơdrong jang bơ̆n jang, na kơdih tơdrong oei hơdai păng jơhngơ̆m đơ̆ng inh bơih tơdrong chĕp tơdrong gĭt lăm tơdrong jang noh. Rim 'nu bơngai đei ngăl tơ gĭt kăl lăm măt Kră Yang. Trŏ bơih, đei dôm bơngai bơ̆ jang dôm tơdrong jang tih dêh kơ hnam Kră Yang, lu sư đei tơdrong jang tih hloh lăm akâu jăn 'Bok Krist. Mă lei, tơdrong 'noh ưh kơ đei khan Kră Yang 'mêm kơ lu sư lơ hloh ôh. Nhen thoi kơplah Yang Yêsu ăn hơdrô̆ kơ 'bok Pêtrus, Yakơ păng Yôhan kiơ̆ Sư lăm kơplah jơ gĭt kăl, ưh kơ trŏ yua kơ Sư 'mêm kơ lu sư hloh, mă 'noh yua kơ lu sư đei tơdrong jang pha. Na tơdrong 'mêm mơnat lei Kră Yang 'măn ăn kơ đĭ đăng lơlăi băl. Đei minh tơdrong glăi mă lơ bơngai lăm lu bơ̆n đei 'bơm. 'Noh bơih lu bơ̆n tơchĕng khan tơdah bơ̆n đei bơngai nai pơư, lei Kră Yang kư̆m gô lăp đon. Mă lei tơpă 'noh, pơm kơ jơhngơ̆m kon bơngai lăp đon ưh kơ lơlăi hăm pơm kơ Kră Yang lăp đon. Tơdah nŏng kơ adrin arih wă kơ đei tơdrong lăp đon đơ̆ng bơngai nai, ưh kơ đunh kơnh lu bơ̆n kư̆m gô gleh lap păng đĭ jơhngơ̆m đĕch. Thoi noh, tơdrong kiơ 'nâu pơm kơ Kră Yang lăp đon? Ưh kơ trŏ lu bơ̆n bơ̆ jang đei dôm yơ, dah lu bơ̆n hăm hloh kơ bơngai nai ưh? Mă 'noh bơih tơdrong pơdrŭt lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n. Lu bơ̆n hăm đei bơ̆ jang dôm tơdrong yua kơ 'mêm kơ Kră Yang dah ưh? Kơdih jơhngơ̆m 'mêm mơnat kơplah bơ̆ jang bơih tơdrong Kră Yang kơnhăm truh. Lơ bơngai bơ̆ jang thĕng hrĕh lăm khul bơngai lui, thoi kơ proh hơmet tang dŏ, chŭt hơnă hnam, ôp hơmet li, ưh kơ đei bơngai bu băt, ưh kơ đei bu tap ti pơư kơ lu sư hloi. Mă lei, lăm măt 'Bok Kei-Dei, lu sư 'noh bơih dôm lu bơngai tơnăp thĕng hrĕh. Yua kơ thoi Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei đei tơ'blŏk: Ơ 'nhŏng oh, iĕm chă lăng lu bơngai mă 'Bok Kei-Dei rơih iŏk đơ̆ng lu khul iĕm sơ̆ sư thoi yơ. Lăm lu iĕm kư̆m hui kơ đei hŏk hơgei, hui bơngai pơm tih, hui bơngai đơ̆ng adrĕch yŏng mơng. Kôrintô 1 chăl 1 trong 26. Na đơ̆ng rŏng, tơdah buăl 'bôh lu 'noh oei proh hơmet tang dŏ, hơpuih hơmet hnam hơkŭm, dôm lu tơdrong jang mă ưh kơ đei bu kơnhăm truh, lei trŏ kơ buăl oei tơ'bơ̆p minh 'nu bơngai bơ̆ jang kơ Kră Yang đei kơdih Sư rơih iŏk. Păng jơ akŭm năr 'noh, mă khan inh bơih bơngai dơ̆ng bơtho, mă lei bơngai pơm kơ Kră Yang lăp đon hloh hơbŏ lăng, tă kơ 'noh bơih kră hnam yang oei chĕp hla puih hơpuih cham tơgah rŏng. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kră Yang ơi, kon bơnê kơ Kră Yang yua kơ Ih ling lang lăng 'bôh kon, mă khan kơplah ưh kơ đei bơngai bu nai lăng 'bôh. Bơnê kơ Ih yua kơ đei krao kon, ưh kơ trŏ yua kơ kon gơh hơmet dah hloh kơ bơngai nai. Mă 'noh yua kơ Ih 'mêm kơ kon. Păng Ih 'măn ăn minh anih gĭt kăl ăn kơ kon lăm tơdrong tơdă đơ̆ng Ih. Apinh Kră Yang bơtho kon băt bơ̆ jang kơ Ih, ưh kơ yua kơ tơdrong ư-ang đơ̆ng akâu jăn kon, mă yua kơ tơdrong mơsêh mơyang Ih. Apinh Kră Yang tơgŭm kon ling lang bơ̆ jang dôm tơdrong jang đơ̆ng tih truh tơ iĕ hăm đĭ jơhngơ̆m 'mêm kơ Ih. Wă kơ rim tơdrong jang ti kon jang 'noh bơih tơmam soi 'lơ̆ng Ih lăp đon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, hơbŏ buăl gô ưh kơ đei la yơ dơ̆ng tơ kơpal anih pơtho wă pơtho Nơ̆r Kră Yang dah pơdah hăm 'bơ̆r hơri ư-ang 'bơ̆t anăp đĭ đăng khul bơngai lui. Hơbŏ buăl lăp jơ̆ bơngai hơpuih hơmet hnam akŭm, proh hơmet tang dŏ, dah lăng khul hơlơ̆p kơplah jơ akŭm. Păng ưh kơ trŏ jơ̆ dôm lu tơdrong jang tơ anih khul bơngai lui. Tơdrong jang dah tơ anih dôm lu tơdrong bơ̆ jang rim năr đơ̆ng rim 'nu lu bơ̆n. Minh 'nu bơngai pai gŏ, minh 'nu bơngai jang kơgơ̆p, minh 'nu bơngai jao tơmam, minh bơngai pơtho, minh 'nu bơngai tĕch tơmam. Lu bơ̆n athei jơ̆ dôm lu bơngai đĭ jơhngơ̆m lăm tôm tơdrong Kră Yang pơjao. Mă ưh kơ đei bơngai bu lăng 'bôh dah 'blŏk răk, mă lei Kră Yang bơih Tơ'ngla ling lang lăng 'bôh tôm tơdrong jang thĕng hrĕh đơ̆ng buăl. Ưh kơ hlơp minh tơdrong kiơ. Tơdah buăl bơ̆ jang hăm minh jơhngơ̆m 'mêm kơ Kră Yang tơpăt, lei lăm măt Sư, buăl oei bơ̆ jang minh tơdrong jang tih dêh ăn kơ tơdrong pơgơ̆r 'Bok Kei-Dei. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.